مراگش شنگ و تالان انت، برمش۔ جارچین قدیر واحد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ ریڈیو تربت توار مراگش شنگ و تالان انت، برمش۔ برمش شاہی تب گوشداروک شمار جاہ و ہر کجا ما گوانکی موجانی سرا منی توار دلگوش، شمارا دروت و گلیں درہبات چہ قدیر واحد نیمگا چہ۔ مئے مروچیگیں پینل آپریٹر و مئے تکنیکی کمکار خالد سہیل بلوچ و گوما انجینئرنگ منیجر نصرت اللہ بلوچ و ہمے داب و ہمے رنگا اے پروگرامانی نگرانی حمید شاکر بلوچ ئیگ انت و پروگرام پروڈیوسر جلیل احمد بلوچ انت۔ و مزنیں شنکاری کہ مئے توارا آپریٹ کنگا انت و مئے توارا شمئے گوشانی ندر کنگا انت پذیر کریم نودیزی و آودا ابرار حسین درازی اود انچارج انت۔ مڑداریں گوشداروکاں، مروچی مارچ ء ماہ ء 3 تاریخ انت، 2022 ء سال، بزاں سہمی ماہ ء 3 تاریخ 2022 ء سال، و یقیناً اے روچ مروچی پنچ شنبے ئیگ انت، و پنچ شنبے نامے ہم ہستیں، و شنبے ہم نامے ہستیں، و سے شنبے ہم نامے ہستیں، چار شنبے ہم نامے ہستیں، دو شنبے ہم نامے ہستیں، و جمعہ ہم نامے ہستیں۔ شنبے، یک شنبے، یک شنبے نام نہیں، شنبے ہستیں، او شنبے ہستیں، اور یک شنبے البتہ نیستیں۔ مڑداراں، لہتیں بلوچی بتل گوشیں کہ جی، شاری پہ شلیگی دوست انت، کل پہ ہمبوئیں بانکی، و بزاں پہ دوست ء دوستی یا دوست ء دوستی ء ہاترا آئی ء دزگوہار ہم مردمارا دوست بنت و لوگ ء ہم مردم آئی ء را دوست بنت و آئی ء خاطرا خاطرداری ء کننت۔ اور ہمے رنگا دگہ یک بتلے اے وڑا گوشگ بیت کہ شاشان نہ چنڈیت پہ گوات و کوہ ء ہاک نہ بیت پہ شہمات۔ جی او، اے و راستیں ہبرے کہ شاشان یا کوہ ء، کوہے بہ بیت یا کلاتے، پہ گوات ء نہ چنڈیت، چیا کہ آ باز مہر و محکم و پرواک انت و سنگ پہ شہمات ہاک ہم نہ بیتیں۔ و اے بتل بلوچانی مزن مردی ء باروا انت کہ ہلد و بلوچ جنگ ء گار کنگ ہم نہ بیتیں۔ و دگہ جاگہے ء گوشنت کہ شالا کہ پوشے، شالکا مشموش۔ اے ہم بلوچی بتلے۔ ایشی مقصد مول مراد ایش انت کہ شریں و وشیں وہداں و شریں و سارتیں ساہتاں یا وہداں ساری ء ہما بزگی و لنگڑی ء بے حال مکن۔ شالا، شالے پوشگا یا شالے پہ پوشگا برسیت، گڑا وتی کوہنیں شالکا ہچ رنگا بے حال مکن و آئی قدرا بکن و بازیں مردمے بتلا اے ڈولا گوشی کہ شالا کہ پوشے، شالکا پلہ مان جن و ہمے رنگا شان پہ میریں چاکرا شر انت۔ و تردگ پہ نریاناں ہزاریاں، ناں تئی کم نامیں دپ و دیما۔ ادا کسیں بتلے مقصد مول مراد ایش انت کہ پہر و شان ہما بکنت کہ آئیا براہیت۔ بزاں سردار چاکر اگر پہر بہ بندیت یا کسے وتی ہما ہزاری نریاناں گلاہ و ستا بکنت و شر انت، بلے ہر کس و ناکس ء ہما سنٹاں سری جلوان نہ دنت۔ پمیشکا ما گندیں کہ مرے دوراں یکے ء را نوک کسگے کہ گندے گڑا یقیناً آئی ء سنٹ برزائیں و سنٹوکا سنٹوکیں۔ بلے خیر آباد ء یا خیر آباد ء مردم گوشاں کہ تئی سم گار انت و تو سنٹوکا سنٹوکے۔ یقیناً مئے سیادی ہم گوازتیں خیر آباد ء اور ہر دن کہ ما رویں یا گندوکی ء یا کہ انچیں مراگاہے بہ سوری آروسی گڑا ما اود رویں نندیں تا اود مردمانی مزاک یا مشغلہ ہمے بیتیں۔ و یقیناً ما گندیں کہ یک مردم یکے گندوکا روتیں، یا آروسی ہما نوبت و باریگ بہ باں، یا کپتوکی وہد و باریگ بہ باں، یا کہ یک مردمے بیمار و نادراہ بوتا، ماں کراچی ء بوتا یا دگہ مزنیں شہرے ء، آئی گندوک ء کہ کاہنتے گڑا ہمے چاروکیں مردم آئی ء سیاد و سیاہل یا ہمسائے گڑا بازیں وشگپی کناں، بازیں کندگ و مسکرا بیتیں، ٹیم پاس کناں اور بازیں بازیں جوانیں گپ جناں۔ و کندگ و مسکرائی ہما شغل بنت۔ او شریں ہبرے، بلے مرے دور و باریگاں سورانی سرے روگ و دوریں گپے، بلکن از سورانی سرا ہما ٹیل پیش زمانگاں گوشی کہ بیا اے لوٹوکی اتکگاں و پدا ہمے لوٹوکی کہ بوتگاں نوک بدل و کوہن بدلانی ہما سلسلہ چلتا، یکی ما وت لکوک بوتگیں، گڑا یکے اتکا زالبولی کہ منی نوک بدلاں 200 کلداراں بلکے پلانی بنت پلانی یا پلانی زوجہ پلانی و ہمے حسابا لسٹانی لسٹ پر کنگ بوتگاں، بلے نونیں دور و باریگ شتا ہلاس بوتگاں و بلوچی بازیں دود و رسم شتگاں ہلاس بوتگاں۔ خاص کر اگر ما اے بارہ گپ بجنیں کہ کورگان، کورگ کہ بوتگاں گڑا ہما سالونک ء را کہن و کانیگاں برگ بوتا اور آئی ء ہمودا جان شودگ بوتا، آئی ء مات، آئی ء گوہار، آئی ء برات، آئی ء سیاد و سیاہل و میتگ ء کسانیں چورو و چکرو گون بوتگاں، گڑا ہمے سالونک ء را ہشترا جماز کنگ بوتا و یک باز جوانیں ندارگے بوتا کہ ما دیستا۔ بلے مرے دور و باریگاں گوشی بیا کہ پلکے ہستیں، مزور سوجاں پلکے، بلکے و منند کنڈا پلکے، عارف بلوچ گوشی۔ بلے دومی نیمگا ما گندیں کہ شپ ء نم شپاں شلی۔ خالد ای سوتی ہستیں، شپ ء نم شپاں شلی، او عارف بلوچ توار ہیں، شپ ء نم شپاں شلی، او مزور سوجاں بلکیں، منند کنڈا پلکیں، سوتا ہم گوشداریں، پلکیں کنڈا نندگی یا نہ نندگی، جان شودگی یا شودگی نے، بلے چونکہ نو لوگ کہ جوڑ بوتگاں، گوشی اٹیچ باتے پرے یا واش رومے پرے، اودا جان شودا۔ نو مگز پیشے دور بوتا کہ آہاں سالونک برتا، ماں کہن و کانیگانی سرا آئی ء جان ششتا۔ اے یک باز جوانیں وشی بوتا کہ ہما علاقہ مردم آئی ہمراہ بوتاں، خاص کر گونڈواں باز گلی شادمانی ایشی چہ محسوس کتا و ما ہم مستریناں ہم باز وشی محسوس کتا و خاص کر آئی پت گلا بال بوتا، آئی مات گلا بال بوتا، آئی گوہار گلا بال بوتا۔ بلے انچو کہ سالونک واسطہ آئی گوہار چیشاں مردنی آئی گوہار کسے لوٹوک بی و باز گل بی تو شات بیتیں و یقیناً آئی پت، یقیناً آئی مات ہم وتی چکارا سالونکی ء گندی یا وتی چکارا بانوری ء گندیت، گڑا یقیناً، یقیناً کہ استیں، نیستیں خالد، شپ ء نم شپاں شلی۔ بہرحال ایشی بول دگراں غالباً، ایشی بولاں من نزاناں، یکے من اگر ٹیکسٹ کنتیں و باز جوانیں پربندے دیریں ہم شنگ و تالان بوتے، بلے لہتیں دریں گوہریں دانک گوشیں۔ جیو، اے بارہ ہم گپ جنیں، مئے مرچیگیں موضوع و بنگپ و سرحال ہم ہمیش بیتیں کہ ما مئے دود و دودمان ء بازیں رسم بوتگاں کہ آ گار و بیگواہ بوتگاں۔ نو آہانی گاری و بیگواہی ء سبب چے ہیں؟ ہیا نونیں دور و باریگاں مارا کہ استیں کورگان کنگی نہ ہیں، کورگا سالوں کہنا برگی نہیں۔ اول وشیں کہ کہن نیستیں، اگاں ببیتیں شاز ناز یا جاگہ یا، و دومی نیمگا کسیں غسل خانہ و آپ استیں۔ پیش زمانگا آپ نہ بوتا، بوت کت کنت کہ آہاں آپے نہ بوگے وجہ چہ نو آ کہن و کانیگاں شتگاں، ہما سالوں کہ جان ششتا، لوگاں نہ بوتا، آپ آرگ بوتا، یک باز وشیں ندارگے بوتا، تر و گردے ہم بوتا، سیل و سوادے ہم بوتا، مچی و میڑی ہم بوتا، باز جوانیں یک وہد و نوبتے بوتا۔ نمکائیں چندے دریں دانکانی نیمگا کہ زانتکار واجہیں مہتر ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ۔ یک گپے یاد بدارے، پہ مردینا عنہ کارمرز بیتیں، پہ زالبولا عنہا۔ جیو، بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا۔ او اگاں ما حضرت ابوبکر صدیق ء ذکر ء کہ کنیں، گڑا عنہ ما ذکر کنیں۔ اور آ درائینیت کہ زندگی سادگ و کسان بوگ لوٹیت۔ اگاں نہ، گڑا مزن روچ ء حساب باز پریشان کنوکے بیت۔ یقیناً مہتر عمر، بزاں آ ہم گوشیت ء جاگہے ء کہ ہچ مردم، چہ مردم ء وش لسانی ء سرا ہچ رنگا بیسا مدار۔ آ مردم کہ وش لسان بی، وش گپتار بی، آئی ء وش لسانی ء سرا ہچ وڑیں بیسہ مدار ات، داں کہ شما آئی ء زہر گرگ ء تہا آئی ء را مچکاس ات۔ جہد بکن ات کہ دگرانی رنج و درد و پریشانیانی دور کنگ ء جہدا بکن ئے یا دور کنوکے بہ بئے۔ اللہ جل شانہ تئی درد و پریشانیاں دور کنت ء او ہر وہدا وتی برات ء، وتی کس ء، وتی عزیز ء رازا را چیر بدئے کہ اللہ گوشی کہ منی اللہ قیامت ء روچ ء تئی رازا را کسے چیر دنت ء۔ اور اے ڈولیں گوہریں دانک ہم دیمترا گوشیں او رسم و دودانی بارہ ہم گیشتر گپ جنن ء او کسے اگاں ٹیلیفون کنگ لوٹیت، مئے نمبر انت 03172446760 ء سرا۔ بزاں 03172446760 ء جند ء سرا۔ مرچی کمکے پروگرام مہتل بوت کہ سروزیر عمران خان دگہ جاگہے خطاب کنگا ات اور یقیناً آ خطاب شما اشکت و آئی ء بازیں جوانیں گپ جت، آ ہم شما اشکتاں، پمشکا ما کمکے مہتل بوتیں۔ گڑا مزور سوجاں بلکے منند کنڈا پلکے۔ مگر سوجاں بلکے منند کنڈا پلکے۔ دے پڑ ہر کسی پڑی، دے پڑ ہر کسی پڑی۔ شپے نند شپاں شلی، شپے نند شپاں شلی۔ یقیناً گوشی مزور سوجاں بلکے من نہ گوشتا، بلے عارف گوشگا انت کہ مزور سوجاں بلکے، منند کنڈ ء پلکے۔ و دگہ جاگہے گوشی، ترا گوں ترا تئی ترو میڑیت انت۔ و یقیناً ترو و نشارانی جنگ ء کہ ما گندیں، ماں بلوچ چاگرد ء چہ ابید دری چاگردانی توکا ہم ترو و نشارانی جنگ ہچ رنگا نہ کٹیت انت۔ اگاں یک تروئی ء را وتی نشار گوشگی بہ بی، گڑا وتی چک ء را دعا و بد کنت کہ دانکہ نشار سرپد بہ بیت، پرچا کہ نشار ہم یک چکے۔ اگاں شمئے لوگا نشارے استیں، او شمئے لوگا یکے چک اتکا، یقیناً آ شمئے چکیں، آئی ء را وتی چک ء گونگا بزان، آئی ء قربانی ء بزان کہ آئی ء وتی لوگ یلہ کتا، او اتکا مرچی تئی لوگا اور تئی لوگا وترا ایڈجسٹ اگر بوگا نہ ایں، کمکے کوتاہی بوگا ایں، یا ہما تئی دل تبیں کار کہ نہ بوگا ہاں، یا ایرانی بروقت نہ ششتاں، یا کہ جاگہے نہ پتاتاں، یا لوگے نہ روپت، یا مہمان دیما در نیت، گڑا اے کمکے آئی نزوری بوت کت کناں، آئی را گوں مہر گما سرپدی بدے، اے نہ کہ آئی گما کچلیں یا ترندیں گپ بکاں، یا کٹیٹا ببو، بزاں زہر ببو، انچو زہر ببو چو گونجا او بنند لوگ ء کنجا او اے وڑ ہم مہ بیتیں۔ بلے زانتکار و کواس گوشاں کہ عقل اگاں بازار ء بہا برستیں، گڑا وتی بے ساریں سرا زرتیں۔ عقل اگاں بازار ء بہا بوتیں، پہ وتی بے ساریں سرا بہا زرتیں۔ منی ہیالا ہمے ڈول بیتیں بتل۔ او ایشی مقصد مول مراد ایش ہیں کہ عقل و دانش پہ بہا برستیں یا بہا بوتیں۔ گڑا اے بازار ء رستگ ء، اے و چوناہا ہدائی یک بہرے، اگاں نہ ایش پہ بہا برستیں، گڑا ہر کس ء وتا چہ بازار ء بہا زرت و کس ء کس کم عقل نہ بوتگ ات۔ اے راستیں ہبرے۔ و دگہ جاگہے گوشاں کہ عقل گوں رزق و رزق گوں بہتا گردوک انت، یقیناً تروک انت۔ عقل گوں رزق و رزق گوں بہتا گردوک انت۔ 03172446760 سرا شما گوں ما جوڑت کت کنے دیوانے توکا۔ ما کہ ما گپ جنگا اتیں، کجام گپاں جنگا اتیں؟ ما بلکنا دود و ربیدگ کہ مئے بلوچی سور و سانگاں بندوک بوتگاں، یا کہ کپتوکی، ہما چکے کہ کپتوک، چکے کہ ودی بوتا، ہما زالبولے کہ چکا دراہ بوتا، گڑا آ رسم و دود بوتگاں، سپت جنگ بوتا، بلے مرے دوراں گار انت و مرے دوراں کسے ہما بیگاہانی نیاد ہم گار انت۔ و دومی نیمگا کہ لوگانی بلوچ چاگردا ما گندیں کہ بلوچی، بلوچ چاگرد توکا مہر ہم سک باز ہیں۔ اگاں ما بچاراں کہ ہما بلوک کہ لوگ توکا موجود ہیں، گڑا آ بلوک لوٹیت کہ منی نماسگ، منی کڑاسگ یا کسانیں چورو و چکرو بیاہنت ہیں، بزاں گوگا یا زاگ کہ استیں بیاہاں منی گپاں گوش بداراں۔ یکے ایشیں کہ آ و پیریں، بلے پیریناں گوشاں کہ چادرے لمبا بند، پیریں چادرے لمبا بندگ نہیں، بلکن آئی گپ گوش دارگ بیتے۔ پرچہ کہ آ کتا کاری آئی باز ہیں، بزاں تجربت آئی باز ہیں۔ آئی کتا کاری یا آئی تجربت یا آزمود کار بیتے۔ نو آئی گپانی توکا یقیناً شرکنی مان بیتے۔ آئی گپانی توکا یقیناً قصہ، سبق آموزیں قصہ ہم مان بیتیں۔ او جہد بکنے کہ دگرانا رنج و درد و پریشانیانی دور کنوک ببے اور اللہ جل شانہ شمے درد و رنجاں دور کنتیں۔ آ کہ ہچبر ردی نہ کنتیں، آ پرشتہ گوشگ بیتیں۔ آ کہ ردی کنتیں، گڑا وتی ردیا ہوشتیتیں او ہٹ کنت، آ شیطان انت۔ آ کہ ردی کنت او توبہ کنت، آ انسان انت۔ یقیناً گوں زبان ء پہل کنگ ء ہچ وہد مردم ء را نہ لگیت، پکار نہ بیتیں۔ چہ دل ء پہل کنگ ء یک مزنیں زندمانے گوزیتیں۔ مشکلانی تہا ہچبرانی ہچبر پریشان مہ بے، پرچا کہ استاراں ما کہ چاریں، گڑا آ دائم ء تہاروکی ء ترپنتیں و گندگ بنتیں۔ ارسطو گوشی، و ہمے رنگ ء اگاں منی علم و زانش منا گوں انسان ء دوستی کنگ ء سوج ء مدنتیں، گڑا چہ منا چے ناوانندگ باز بہتر انت۔ جی، اے راستیں ہبرے۔ و دگہ لہتیں گوہریں دانکاں کہ تئی اصلی ہستی تئی سسا انت، بزاں تئی سوچ انت، تئی سسا انت، تئی مارشت انت۔ تئی پراہ و شاہگانیں ذہنے کہ آ دگہ و درست گوشت و پوست و ہڈ انت۔ مولانا جلال الدین رومی صاحب ء گوشتہ کہ مدام ہما وہدی ہبر بکن کہ تو وہدے کہ مارت کہ چہ تئی ہاموشی ء تئی گال و لبز وشرنگ و براہدارتر انت۔ مرگ انسان ء روچے نہ روچے و لازم کیت انت و جنت انت، بلے وش روح و وش لسان ء ہدابند دائم ء زندگ انت و دلانی تہا، لبزانی تہا و دعاہانی تہا۔ یقیناً اے است انت، بس اللہ ء ذات ء سرا بیسہ و بھروسہ و امید کنوک ء واسطہ تہاروکی ء ہم راہ و چیدگ ظاہر بنت انت۔ چہ ہما نیزگاری ء پناہ بلوٹیت کہ دلپروش و ناامیت بکنت انت و چہ ہما مال ء پناہ بلوٹیت کہ آ گرور و تکبر دل ء تہا ودی بکنت انت و شریں ہبر و درستاں وش بنت، بلے وہدے کہ کسی ء بدیں ہبر ہم ترا وش بہ بنت، گڑا سرپد بہ بئے کہ ترا آ سک دوست بیت انت۔ جی ہو، یک پربندے گوشداریں، بلے یک گپے گوشگ لوٹیں کہ وابارا وپاہی بوتیں کرگوشک من کلاتا رستیں و ہمے رنگا گوشن کہ ایوہ ہے بے ہبریں کہ چتو چی پیسر بالی مرگ چہ وابا پاد بیتے۔ جی، مہرداریں گوشداروکاں، یقیناً شما یک کے بعد دومی پربندہ اشکنگا تے اور بازیں گلیں گوشداروکاں کہ مئے نمبراں بلکہ نہ بوت کن نہ زانن۔ 03318117465 سرا ہم گوما ہمراہداری کت کن، یا 03172446760 سرا ہم گوما ہمراہداری کت کن۔ یک ٹیلیفونی گوما جڑگ لوٹی، چارن کے چک کجا چی۔ جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی واجہ، کئے چک کجا چی گوما ہمراہداری کنگا ہے، ہو جڑتگے، چے گوشگ لوٹے، کوہنے دود و ربیدگ کہ گار و بیگواہ بوتگا مسور و مراگاہانی یا کہ کپتوکانی؟ آواز تہا خرابی، آواز شمئے شوت و گار بوت۔ بہرحال جہد بکنے، پدا ما گما ہمراہداری ہم شما کوت کنے و مڑاہ داراں، ریڈیو پاکستان تربت توار و ما جہد کنیں کہ ما بنگپ و سرحالانی سرا گپ بجنیں، بلوچی دود و ربیدگانی سرا ہم گپ بجنیں۔ گوشنت کہ زبان راجانی پجار انت و زندگ داروک انت۔ زبان کہ میریت گڑا راج ہم میریت انت۔ او اے بابت ہم گپ و گال کنیں، بلے ٹیلیفون ء ہوار گیجیں۔ جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی واجہ، کئے چہ کجا چہ گوما جوڑتگے و چے گوشگ لوٹے؟ شم اورماڑا عیسیٰ مراد۔ جی، جی، شم اورماڑا عیسیٰ مراد، چے گوشگ لوٹے دیوان ءِ تہا؟ چونے سر تئی طبیعت، چونے جوڑ وش ئے؟ الحمدللہ، ما شکریں شما وش و جوڑ بوتگے۔ تو وتی جوانیں سرحالے ایر کتا کہ ہما بلوچی دود و ربیدگانی۔ جی، جی۔ آ وقت زمانگا بہ ہستیں سالونک سورا برتا، پہ ہالو چاپ و نازینکاں کورگا برتا، و اودا ہستیں سالونک و جانارا ششتا، پدا ہستیں گوں چاپ و ہالو نازینکاں، پدا ہستیں سالونکارا در جی، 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 شمئے توار شت۔ عیسیٰ مراد یک رندے پدا شمئے توار شت و باز جوان گپ جنگا ات ئے، بلے ٹیلیفون گوں شما ہمراہداری ہم کنگا نہ انت۔ بازیں گلیں گوشداروکانی کلوہ حال ہم پیداکاں۔ ہمے رنگا مئے بانکیں سنگینیں گوہارے فاطمہ بالگتری سلام دیگا انت۔ او گوشیں کہ سلام برسی ترا چہ بالگترا چی، مئے گوشداروکاں بالگترے۔ او سر منی سوتی پرکاں نورل، نورل ء سوری سوتی بہ بیتیں، جہد کنیں نورل ء سوری سوتی پر کنیں۔ تئی نمبر ہچ وڑا نہ لگی، منی نمبر پرچا ہچ وڑا نہ لگی؟ برے برے کاردامیانی ہم مسئلہ بیتیں، برے برے نمبرانی ہم مسئلہ بیتیں۔ انور ایرونکی گوشی، انور ایرونکی ء ٹیلیفون کتگ ات، بلے آ گوشگ ء کہ تئی نمبر ہچ رنگ ء نہ لگی، من ٹرائی ء دم برتگوں۔ بلے نمبر نہ لگگا انت۔ تو شما جہد بہ کنے، 03172446760 ء سرا شما گوں ما ہمراہداری کت کنے۔ اصلا برے برے اے ٹیم کہ بیتیں، بوت کت کاں کہ وی آئی پی مومنٹ ہم بوت کت کاں، پمیشکا وی آئی پی مومنٹ ء سببا مئے نمبر شریں و جوانیں رنگیا نہ لگنت۔ چونکہ ما گپ جنیں، زبان گوشنت کہ زبان راج نہ نہ۔ اے نوشتانک سے میجر مجید صاحب ء، میجر مجید صاحب نوشتہ کنت کہ زبان راجانی پجار انت و زندگ داروک انت۔ زبان کہ مریت، گڑا راج ہم مریت انت۔ او مرگ ءِ مراد بزاں ہما راج نیست و نابود بیتیں و زبان پر انت، بلے بزاں گنگ انت۔ آ راج کہ راجانی ہما درچا حساب کنگ نہ بیتیں، البت گنگانی ٹولی ءَ حساب کنگ بیتیں۔ یک ٹیلیفونی جوڑگ لوٹی، چارنے کہ چک کجا چی۔ جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی واجہ، چے گوشگ لوٹے دیوان ءِ تہا؟ دیوان ءِ تہا ما ہمے گوشگ لوٹیں کہ پہلا واسطے زمانہ تہا بلوچی دود و ربیدگ بوتگ، سالونک کورگاں برتا، چاپ و جی، جی۔ نازینک و گوں ہالواں۔ جی، جی۔ او پدا استیں اودا سالونک ءِ جاناراں ششتا، پدا جی۔ پارٹی آستے، پدا گوں چاپ و نازینکاں زرشان کرتا و پدا آورتا منگیر کرا نیادینتا، نوں آ وڑ آ زمانہ شتا۔ جی، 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 جی۔ عیسیٰ مراد، عیسیٰ مراد، مئے پینل آپریٹر پذیر کریم نودزی نمانہ گوما جڑگ لوٹی و من ترا ہم کٹ کنگ نہ لوٹیں اور شما ہم یکے دومی ءَ را جوڑی ہم کنے، حال احوال ہم کنے اور ریسپشن ءِ حوالہ ہم اے بارہ گپ جنے۔ جی پذیر جان، ما ترا ہوار گیجگ لوٹیں۔ جی، السلام علیکم پذیر جان۔ جی، جی۔ جی، ہاں، جی۔ پذیر جان، السلام علیکم۔ جی، وعلیکم السلام۔ تو جوڑے وشے برابر ہے؟ شکر الحمدللہ۔ عیسیٰ مراد ہم گوں تو جوڑے تا۔ عیسیٰ صاحب تو جوڑے وشے برابر ہے؟ جی سر، تو جوڑے وش برابر ہے؟ شکر، شکر، سلامتی، اللہ رحم کو، اللہ وشے، یو آپ تو وشے برابر ہے، تو حالکاں تو وشے جوڑے؟ برابر، برابر۔ پر آواز صاف آئے گا نہیں؟ آواز صاف ہے نا، آواز انشاءاللہ صاف دی۔ اور منا اچ وقت قدیر واحد صاحب پروگرام کنگا، چونکہ قدیر پدا مرچی پروگرام کنگا، چہ بیچ پروگرام مکتا مرچی ماشاءاللہ باز وش پروگرام کنگا، باز جوانیں سر آلن سر گپ جنگا، باز وشیں گپ جنگا، بلے افسوس کہ نمبر نہ لگا۔ مرچی آؤ کم کچو گڑبڑ ہستے اور مئے گوشداروکانی نمبر نہ لگگا، بلے تو منا محسوس بو کہ تو دومی موبائل ءَ کسے مئے اگر رنگ کتا اور تو جوڑگ ءِ کوشش کتا کہ منی نمبر لگگا نہیں، بارے چی وجہ؟ نہ، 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 مانی سر، من و شمئے کرا اشتاپ مردم، ما شمئے درستیں راہ و رب بندہ زانی، مزنی ٹائم نہ لگی، ما کجا بجنیں؟ جی، جی، بالکل۔ جی، جی۔ چے گوشگ لوٹے پذیر جان، مئے کہ رسم و دود کہ گار بوتگاں، پیشے زمانگاں کورگانے بوتا، یا کہ ہما سورانی سرا نشانہ بازی بوتگاں، ہارے ہم زمانہ شتا مرے دورا ما پیسئی ہار ہم نہ گندیں، پل و گلاب ہم نہ گندیں۔ اے چیز ہم گار بیگواہ بوتگاں، ایشانی بنکی سبب تو چے گوشے، تو چو مارے کہ اے وجہ چے ہیں، سبب چے ہیں، اور انگت کس شمئے علاقہ نے توکا یا تو دیستگاں یا کہ ایشانی ریزن چے ہیں، اے بارہ ہمارا گوش گو۔ تو بالکل باز جوانیں سرا دے سر قدیر جان گپا، باز وش پیش آور سور بوتگاں، ہمے انی بوتگاں، انی دگرانی لوگا اے کتگاں، کورک بوتا، اشترا سالونک سوار کتا، اشترا کمبل تک کتا، سمبھینتا۔ کرتا یک جوئی، جوئی جان ششتا، پتانا یہ پشک درتگاں، یہ رس بوتگاں نا۔ جی، جی، پدا آورتا۔ کمرزانے بستا، کثیری تگرد بلائیں پکتا نادینتا۔ انو سر ہر چیز مخلوقات کنگا، انو مخلوقات باز دیما درتکا، باز دیما شت۔ حالانکہ رسم، رسم اور ثقافت، ثقافت بھی انو ما سر ثقافت بیار کتگا، جنین آدمی ببی شر رو، یا کہ مردین آدمی ببی شر۔ اور پیش وقت مخلوقات ثقافت بالکل بیار نکتگا، جنین چکے سر چلک بوتا لازم آئی مزنے آپ چپا چاردک پر صفت بوتا، ننو نازینتا، ننو مات نازینتا۔ جی، جی۔ یہ چیزاں من نگنداں۔ جی، جی، مرچی اے چیز ہم نیستیں، صفت ہم نیستیں۔ اور لیلو ہم گار بوتگاں کہ لیلو لیل کناں بچیگا، وپس کہ واب ترا رودی نے بی، وابی ترا رنجی نے۔ اور اے وڑے ہم چیز گار و بیگواہ بوتگاں، نو چیاں، چیاں ہاں دپا دیاں۔ ریموٹے، بلکہ نو گوانزا گتکگاں۔ آ گوانزگانی دور باریگ ہم شتا۔ پذیر جان، تو بگوش کہ حق و دل تئی سورا تئی گودش درتگاں انا؟ قدیر دے مرچی باز افسوس ہے کہ مرچی چو نیٹ ورک منی کلا مئے گوش میں گپ جنگ حقا نہ۔ آواز صاف نہ بو۔ جی، جی، تو چوشکا تو تئی طبیعت چون؟ تئی طبیعت بات حال بدار و من گلیں گوشداروکاں گو منی یک ریکویسٹ ہے، دعا ہے کہ مئے برات قدیر واحد چیز وقت طبیعت صحیح نہیں، چو کمو ناجوڑ ہیں اور منی سجیں گوشداروکاں گو ہمیں ریکویسٹ ہے کہ مئے برات، مئے واجہ، مئے ہم کوپگ قدیر جان واسطہ باز دعا دکنے کہ قدیر ہستے ما ہستیں۔ جی، اے شمئے مہرا۔ جی، اے شمئے مہرا، اے شمئے مہرا کہ مئے واسطہ نیک دعائی وت ہم کنے اور مئے گلیں گوشداروکاں چی ہم ریکویسٹ کنے کہ مئے واسطہ دعا بکنے، بلکن کل ہیں نادراہانی واسطہ دعا بکنے۔ یقیناً نادراہی تریں جانے و نادراہی ہستاں و گولی وردیں، اردیں کہ مردم وارت و کم کچو ڈڈیں مائی کے دپا و مردم ڈڈیں، بلے در حقیقت چونیں تا آئی ارا مردم جند ماری تھی۔ یک دیگہ ٹیلیفون جڑگ لوٹی۔ جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی، قدیر واجہ۔ جی، منی واجہ تو ڈڈے وشے، شر جوڑ بوتگے؟ فرسٹ کلاس، بالکل، برابر ہوں، پزور ہوں۔ پزور ہے۔ دعا کنی اللہ کرتا کہ اللہ ترا وش و سلامت بکا۔ جی، آمین بات و شما ہم وش و سلامت بات ہے۔ دعا وش و سلامت بات۔ جان ہستیں تا جہان ہستیں۔ جانے گما ہچ وڑیں کمپرومائز کنگی نہ ہے، بلکہ نہ وتی صحت خاصیں خیال دارگی۔ جی او، مرچی باندا ما بچار صحت خیال داری نے، صحت ہم زوال کنگے۔ ہمیشہ نہ تو پدا منا ڈاکٹر گوشت زیادہ گپ مجن، پدا تو منا گپ پر ما گیا، اگر منا چیزی بو ذمہ دار تو ہے۔ پا گپ پا کدی جترے؟ ہچ نہ بی۔ جی، جی۔ بگوش، بگوش۔ چے گوشگ لوٹے شو؟ بکن، تئی آہا۔ شان خون مون دوڑائے کنا۔ بلے مرچا تو مرچی کن دیو نو۔ انٹرسٹ انت، چوشے بلکل چو ڈڈ ڈڈ ہے۔ نہ کنے، نہ کنے، آہو۔ گڑا من نہ زانی، من چونے۔ بلے گوں شما گپ و گال کنے۔ ما لوٹیں کہ گوں شما تران بہ بیتیں۔ او شما کجام اندازہ کہ است وشنود بے۔ اور تو منا بوش کہ شما کرا اے دود و رسم گار و بیگواہ انت یا ہست انگتا کورگان بیتیں؟ مئے کرا شکر اللہ ء، چندے دود و رسم است، چندے گار و بیگواہ انت، کورگان کاسے نہیں، مہلوک مرچاں و شارٹ کٹ کرتا نا۔ وسیلہ استان جان شور۔ دور وڑ ہر چیز تو شارٹ کٹ کا، مختصر کا، کی بھی، تی پورے نام پلانی خدا بشی کی بھی۔ آہاں۔ تو تی کورگان کے تو شارٹ کٹ ہے، کم شارٹ نہیں نا کٹ۔ واجہ جان شش دا۔ آہاں، بالکل، بالکل واجہ جان شش دا درد کا۔ یہ ہم ہستے۔ اور تو شارٹ کٹ نام گرے، نام ہم نیم نام بنتے ہیں اور یک الہی بخش فدا ہے، یک پربندے، خالد جان ہستے، نور محمد نور اللہ گوشتا، آ گوشی، فدا ہاں پدا پاتلے پیشیا، او صدقہ سرے سبزکیں سمولے۔ دلے درد و درمان دلے دلبرے۔ ہستے نا؟ باز جوان۔ آہاں، اے ہستے، باز جوانیں پربندے، بلے من نزاناں کہ اسٹوڈیو ریکارڈنگ، ریڈیو تربت ریکارڈنگ، کہ ہما زمانگا نور محمد نور اللہ سن 1994 ریکارڈ کنائینتہ ہما ریڈیو ماڑی آ۔ و باز وشیں پربندے منا دوست بی کہ اے نامان، ہما لفظانی سرا اے شعر کسے پربندگ بوتا، باز، باز جوانیں رنگے۔ اگاں شما ہوش نہ کتا، شما ہوش کنتے، اگاں شما ہوش نہ کت، مرچی دیمترا انشاءاللہ ما جہد کنیں کہ ایشی ء بیاریں شمے گوشانی ندر بکنیں۔ و باز وشی بوت کہ تو اتکے، واجہ لال دیدار صاحب۔ جی ہو، تو مرچی باز وشیں ٹاپکے سرا گپ تران ہے۔ ما اگاں بچاراں، مئے مرچی وقت مردم دراہیں وتی رسم رواجاں بے حال کرتا۔ جی، جی۔ تنہا کورگان نہ، سک بازاں۔ سک بازاں۔ بلکہ ما بگوشیں، ما منی جند ء وتی فیصلہ اے، ما گوشیں ما انساناں وتی انسانیت ء بھی راہ یل داتا۔ بالکل، بالکل۔ اللہ تعالی گوشی کہ راہ بارگے، مود ٹال وڑا۔ نی تو ٹوٹل ء مود ٹال وڑا من نہ شریں مرد شت نہ کناں نا۔ بالکل، صحیح گوشے۔ بلے کراچی ٹو تربت ء جو مین روڈ ایں، یہ بلائیں پک ڈبل نہ ایں۔ تو ایشی سرا برے اے سیڈا درکائے، برے آ سیڈا درکائے۔ گڑا اے کسے لاپرواہی گوشگ بیت؟ اے لاپرواہی ایں، مئے غیر ذمہ داری ایں۔ ما وتی زبان ء نہ پہازا، ما وتی دود و ربیدگ، ما وتی مئے چیز درستاں چہ شتر، ما آیان ء دور داتا۔ جی، جی۔ ڈنی قومانی چتگ ء سر توکا۔ بیا کہ مرچاں من گیشتر انڈین ء جو اے سور سربر، انڈین سجگیں کلچر مئے بلوچ قوم ء توکا انچش ء روت، پورہ تشے و انڈیا ء سورے۔ ہاں، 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 صحیح گوشے۔ حالانکہ ما وتی رسم و رواج ء بچاراں کہ انڈیا ء چہ بالکل بہتریں، شتریں، وشتریں۔ وشتریں۔ چونکہ یہ ہر قوم ء وتی یک من دگہ دود و خرابی ء واسطہ نہ، نہ۔ ہر قوم ء وتی یک دود و ربیدگی، یک رسم و رواجے۔ جی۔ بلے جہاں تک منی فکر و سوچ ء، منی خیال ء دنیا ء توکا بلوچ ء چہ وشتریں دود و ربیدگ ء، آئی جو رسم و رواج، آئی حساب و کتاب، آ دگہ قوماں چہ چٹ مختلف۔ چٹ ء مختلف ء وشتر انت و ایزی تر، وشتر و کم خرچہ۔ بلوچ قوم ء ایزی۔ ایزی، بالکل۔ ہچ جنجالی نی۔ روگ ء توکا تو وتی کار ء چلائے نا۔ صحیح گوشے، صحیح گوشے۔ لک منت وار، لک منت وار آگے، گوں ما ہمراہداری کنگے، مارا پوہ سرپد کنگے اور بلوچی ء را ساڑاگے۔ سلامت بات ئے گوں وتی چاگرد ء ہوار۔ ایوک ء منی ہیالاں 4 منٹ پش کپتگ انت اور ما جہد کنگ ء اتیں کہ زبان راجانی پجار انت و زندگ داروک انت۔ اور اے بارہ گپ جنیں، بلے انشاءاللہ جہد کنیں کہ دگہ روچے ہمے بابت ء گپ بجنیں۔ چندے موبائل کلوہ اتکگ انت، آہاں ہوار گیجیں۔ گوشی آواز سک جہلیں، ٹائم 3 بج و 16 منٹ ء جہل بوتہ۔ اچھا، نوں آواز شریں، یقیناً پذیر جان ء کسے آواز ء را برز کتا۔ اور منی دگہ بانک بانڑی بلوچ سلام دیگ انت ء گوشگ انت کہ منی لاڑکیں برات قدیر جان، چون ئے شما؟ بالکل ما وش جوڑ برابر ایں۔ مئے بانکیں سنگینیں گہار کہ تو مارا لاڑک گوشتا اور لاڑکی ما نہ کتا گوں، منی ہیالاں باید ما کنیں۔ اور لاڑکی ہم است انت کہ چکانی توکا یک چکے لاڈ و پیار کہ آئی ء را دیگ بیت، مہر کہ دیگ بیت، گڑا یقیناً آ لاڑک بیتیں، گڑا آ ہرچ گپ ء سرا ضد و حسد داریتیں۔ اور چک یقیناً پل انت، چوش مہ بیت کہ آ گیمراں۔ چکانی دوست دارگ مئے مات و پتانی ذمہ واری انت و چکاناں شریں نصیحت، پنت و شور دیگ ہم سکیں جوانیں چیزے۔ کوچو کلانچ ء چہ یعقوب داد مئے گوما ہمراہداری کنگا ہیں اور مئے حال پرسی کنگا ہیں، بالکل ما وش جوڑ برابر ہیں۔ اور دیمترا شما گوشگا ہے کہ من نشتگاں شمئے دیوانا گوش دارگا ہاں، شمئے لک منت وار، کوچو کلانچ ء چہ یعقوب داد۔ اور بانک بانی دراج بریں پیغامے راہی کتا، بانک بانی گوشیں کہ السلام علیکم منی لاڑکیں برات قدیر واحد، تو ہم گوشے لاڑکیں برات، مدام وشیانی منگیراں بات ئے۔ جی قدیر جان۔ مرچی باندا بلوچی رسم و رواج گار و بیگواہ کنگ بوتگاں۔ او آ وہداں سالونک کہ کورگاں برتگاں و جان ششتگاں و باز وش بوتگ۔ مرچاں انچیں دورے اتکا کہ سالونک لوگا جان شوداں، وہدے کہ بانورانی لوگا مردم شتاں گڑا